Hello viewers, aji bi apni la osor te ekta mon dukh laga video loina ahi ase. To aji la video to hole ki la video ani ase, apni khan thumbnail aro title saina thaka nisna. Aji to hole moi charity video enika ani di ase. Moi charity video khan to nabonai, alag content khan hi moi enika banai. Hoile bi upai na thaki na, moi la family members khan, moi la viewers khan, apni la opor te enika support morom bishi lagia karne aji la video to enika pongchai dia ase. To aji la charity video to hole ami khan tinjon manu mili kena banai ase, BBR aro Moba Naga, ami khan tinjon manu mili kena banai ase. To apni khan lote scanner aro GPay number khan to hole moi screen te bi enika dhali di ase. To moi la friend tai dujon pra scanner khan aro GPay number khan to kuntu dhali ase, tai dujon pra etu tai dujon la video te, etu to moi bi loi kena enika moi la screen te enika dhali di ase. Etu karne etu ke apni khan 1 toka pra loina kiman pari ase, etu hisab te apni khan morom kuri dibi, support kuri dibi. Aro jodi poisa dibo naparile aji la video to para tak share kuri dibi, aro prarthana te yad kuri dibi. Kile koile ami khan dukh thakia khan lote, etia kandi kena thaka khan lote morom kuri dia, help kuri dia to hole ami khan karne ketia bi loss nohoi. To Ishwar pra hi to ami khan lote etu pra bi dangor blessing to hole Ishwar pra hi ami khan lote wapas ghorai dibole ase. Etu karne Ishwar ke hope kuri na ami khan nijo nijo para hisab te enika etu brother opor te enika morom kuri dibi, support kuri dibi koina moi first te etu moi la humble request etu koi di ase. To etu brother to hole apni khan ki manu ase na koina enika bhal bhal nubuja khan bi thakibo pare. Ami khan Tobu area manu ase. To tai la bosti to hole Wangsu ase, tai la naam to hole Angki ase. To tai la ghor family khan enika dukh pa karne, tai la ghor family khan bi hajira kuri kena hi khai, kheti kuri kena hi khai. Etu hua karne tai ghor family khan yad kuri kena enika hajira kam kuribole jaise Kerala te. Ja tu hoile tai ke enika kismat bia enika log pai kena train pra enika mari dise koina enika ami khan hunibo pari ase. To enika tai la video khan, short clip khan, tai la picture khan, etu jokhom kha khan enika dikhi kena ekdam morom lagi ase, ekdam bia pra enika jokhom loise. To etu karne etu la opor te koa nisna morom kuri dibi. Tai la right side laga hat aro theng khan pura bhangi na ase koise. Etia tai jinda hobo na moribo, etu etia ami khan eko nobuji kena enika ekdam serious enika condition te enika ase koise Kerala hospital te. Etu karne tai poisa toka line te bishi enika dukh pai kena thaki ase koina ami khan huni ase, jani ase. Etu karne moi la family members khan, apni la morom, apni la support bi bishi lagi ase. Etu karne tai la opor te charity video enika ani di ase. Koa nisna kiman pari ase, etu hisab te morom kuri dibi, support kuri dibi. Kile koile ena laga kandia laga din tu kali apni ke bi face kuribo pare, moi ke bi face kuribo pare. To etu time te manu laga prarthana, manu la morom bishi ami khan karne lage. Etu nisna aji etu brother bi, Angki bi, hoile ena la situation, ena la time homoi te tai bi manu la help bishi lagia ena jaga te tai pongchi kena ase. Etu karne koa nisna kiman viewers khan sai ase, para tak apni khan para hisab te enika morom kuri dibi, support kuri dibi. Koa nisna manu enika kandi kena thaka khan, dukh pai kena thaka khan opor te ami khan morom kura tu hoile ketia bi loss nohoi. Ishwar pra hi to dangor blessing tu hoile ami khan ke wapas ghorai dibo. To etu karne Ishwar ke hope kuri kena ami khan prarthana pra aro 1 toka pra loi kena kiman pari ase koa nisna nijo nijo para saman enika modot kuri dibo de koina etu koi di ase. Aro norokhi na ekta kotha koi dibole mon jai ase. Ami khan Naga brothers aro sister khan kiman jon out of the kam kura khan ase, apni khan ke ekdam khushi pai kena sai ase. To apni khan jai jua laga din pra hi shuru kuri na manu enika alag alag bimar pra enika dukh pa khan logote aro accident te log pa khan opor te apni khan enika ekta ekta logote nijo baba ma enika banai kena apni khan ekta ekta ke morom kuri na support kuri na enika aha dikhi kena ekdam khushi pai ase. Aro norokhi na ahibole din homoi te bi apni khan enika ekta ekta logote baba ma enika banai kena, nijo baba ma etia osor te nai, apni khan la osor te nijo laga sathi to baba ma enika banai kena apni khan enika ekta ekta logote morom kura dikhi na ekdam khushi pai ase. Ahibole din nimite bi enika apni khan enika mon mili kena maturity ena ekta ekta logote bhal kotha koi kena ena thakibi koina etu bi koi di ase. Aro especially moi mota khan logote koi dibole mon jai ase. To mota khan tu hoile kunba tu hoile nijo laga society kote ase nobuji najane na, apni kam kuri ase enika hi bhabna kuri na thake. Kali apni ki din log kuribole ase, ki situation apni face kuribole ase, etu nobuji kena enika thake. To etu karne kiman out of the kam kuri na chokra khan chokri khan ase, apni khan bi nijo laga Naga society khan, nijo la tribe manu khan kote ase, etu first te apni bisari kena enika thakibo lage. To enika dukh thaka time te hoile manu khan ahi kena ketia bi apni ke help nokuribo. Nijo manu hi to first pahunchibole ase. Etu karne nijo la society to hoile kote ase na, bhal para jani kena thakibi koina norokhi na moi la kotha etu bi koi di ase. To ami khan next update te ena log kuribo. Koa nisna para tak enika ami khan prarthana te aro poisa toka para kiman pare ase nijo para hisab te enika morom kuri dibi de koina etu bi koi di ase. To next video te ami khan khushi para log kuribo. Sobke bye bye.